हाँ, हाँ, जान दो, बहुत तेरी ढील। अच्छा, ढील दे, अच्छा, ढील दे। हाँ, हाँ, हाँ। चल, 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 चल। हाँ, ढील दे, ढील दे। हरिओम भाई, हरिओम भाई, हरिओम भाई। अबे यार, पतंग ही कट गई यार। हाँ, बोल कई के। मैं ऐसे कह रह्यो थो कि पतंग उड़ा रहा कई? अरे कई जितेन भाई यार, पतंग ही तो उड़ा रहा था, तमारे कई तमाशो दिख रह्यो कई यार? और कई पानी-आनी है कि तमारे कने? तीस लग रही है यार। मैं खुद भी पानी का चक्कर में आयो यार, म्हारे खुद तीस लग री यार। लो कई करां यार पानी को यार। अरे कई यार, यार करो यार। चलो अपन ढूंढां इन्हें कहीं चल के पानी। तीस लग री यार। ये कई करूँ यार। अरे वो गोपाल दा, राजू सेठ खड़्या हुई। हाँ, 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 हाँ। चलां उनका कने चलां यार, उनका कने पानी होएगो यार। हाँ, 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 चलो, चलो। चलां यार। आयो आयो। यार, नहीं आया हो कई, मतलब। गोपाल दादा। राम राम, राम राम। पानी है कई? हाँ, है नी, राजू, पानी राजू, और कई हालचाल? बस, बढ़िया। लो। पीने को है नी? वो साबुत है तो नहीं लो जो सब। अरे बात तो सुनो यार, बात तो सुनो। कई बात सुनूं थारी। अरे कई जरूरत थी थारे तो गोपाल दा से पूछबा की कि नहाबा को पीबा को है, हैं? अपने पानी पीनो थोड़ी खाली। अरे दादा, हो नु धोबा को भी तो हो सकतो थो।